شێخ ڕەزای تاڵەبانی، ناوی ڕەزا کوڕە شێخ عەبدولڕەحمان کوڕە شێخ ئەحمەد کوڕە مەلا مەحموودە زەنگنەسە، لە ساڵە 1831 لە ئاوای قرخ لە ناوچەی چەمچەماڵ هاتەسە دنیا. شێخ ڕەزا لە تەمەن هەفت ساڵی لەلای باوگی ک شاعر و زانایگ ناودار ئەو سەردەمە بوی، دەس کردە خوەندن و وەل خوەندنەگەیشی ک زوورمی فارسی بوی، فارسیە فرەیگ خوەنس. دویاخریش لە چەن کتاویگ سەرەتا لەلای شێخ عەبدولغەفوور مامەی خوەنیگ. دی وە فەقایەتی چیەسە کەرکووک. ماوەیگیش لەورا مەندەسەوە لەلای مامۆسا سەید محەمەد بەلاغ و حاجی سەعید ئەفەندی حلمی زادە وانەی عەرەبی خوەنسگە و دویاخریش چووگە ڕا کۆیسنجاق. لەلای زانای ناودار جەلیزادە مەلا ئەسعەد باپیر مەلا محەمەد کۆیە دامەزریەی. وەل حاجی مەلا عەبدوڵڵا کوڕە مەلا ئەسعەد و شاعر ناودار کەیفی وە یەکەوە بوونە فەقێ لە مزگفت گەورای کۆیسنجاق، هەرسگیان لە غورفەیگ بوون و خوەنن. دویاخریش عاجزی و ناخوەشی کەفیگە نێوان شێخ ڕەزا و کەیفی، چوینکە هەردوگلا شعرەیلێ هەجوو فرە سەختیگ لەبان یەکتری وتیان. لە دویاخر مەلا ئەسعەد کەیفی تارنیگ لەبان شێخ ڕەزا. لە دەورەی فەقایەتی هاتەسە شار سلێمانی و لە مزگفتە گەورا، مزگفتە کاک ئەحمەد شێخ خوەنستگە. ئەو وەختە زوانە تورکی باو بویە ک بایەس بوی بخوەنسیاگ. شێخ ڕەزا ناچار کریا سەر بکیشگە ناو ئەدەبیاتە فارسی و یایگرتنە زوانە تورکیشەوە. شێخ ڕەزا تا ڕەسیگە دەورگردە 25 ساڵی خوەی وە خوەندنە زوانە عەرەبی و ئەدەبیاتە فارسی و تورکیەوە خەریکەیگ. دویای ئەوەیش خوەندن تەواو کەیگ، بێسە ئیمام لە ئاوایی ڕەمەزان مامک لە ناوچەی زەنگنە، هەڵبەتە ئیمامە مزگفت. دویاخریش کەفیگە خولیای سەرداینە وڵاتەیل و پایتەخت میریە عوسمانی. لە ساڵە 1860 زاینی وەبان حەلەبا چووگە ڕا ئەستەنبوڵ و دو ساڵ لەورا بووگ و گلەو خوەیگە ڕا کەرکووک لەناو هەولێر لە کاروانچیەیل ژنەفیگ ک هەر لەو ساڵە باوگی کووچە ئاخرین کەیگ. ئی مردنە باوگیە کاریکەری فرەیگ لەلی کەیگ و دڵگران بووگ. وەل ئەوەیشا هەر تێیگە وەڕا کەرکووک وە ناچاری. دویای شەش مانگیگ لەوەر شیویان وەل شێخ عەلی برایا، یاگەر عاجزی کەفتەسە ناونیان، چووگە ڕا کۆیسنجاق و چووگە لای شێخ غەفوورە مامەی. شێخ غەفوور لەلای خوەی هیلیگەوەی وەو نیازە دوێتەگەی خوەی بەیگە پی. هەر وەو مەرامیشەوە شەش مانگ لە کۆیە مینیگەوە و کاروبارە فرەیگ وەپی کەن و دی وە عاجزی دەری کەن و دوێتەگەیشی وەپی نیەیگ. ئەویش ناچار بووگ گلەو خوەیگە ڕا کەرکووک و وە دەردەسەری و پەژارەی فرەیگەوە لە کەرکووک ژیان وەسەر بەیگ تا ساڵە 1866 ک ڕا جار دویەم چووگە وەڕا ئەستەنبوڵ. لەی کاروانە ئەرزڕوم دۊنیگ و ماوەیگ لە ئەستەنبوڵ مینیگەوە و وە بۊنەی شاعرێتی خوەیەوە لە کامیل پاشا نزیکەو بووگ. لەورەیشەوە کەفیگە وەر چەو پیاگەیل بابا عالی. دەنگ و ئاواز هۆنراوەیلی لەو ناوەیشە دەنگ دەیگەوە. هاتچووە گشت دێواخانی کردگە، وەل گشت جوورە کەسیگ هەڵس و کەفت داشتگە. چێسە لای ئەحمەد پاشای بابان و مستەفا پاشای مسری. وە بۊنەی کامل پاشاوە کل کریەیگە ڕا حەج و لە ڕی مصرەوە حەج کەیگ و گلەو خوەیگە ڕا ئەستەنبوڵ. لە ساڵ 1874 زاینی گلەو خوەیگە ڕا کەرکوک و وە تەواوی ئەستەنبوڵ هیلیگە جی. لەلایەن میر عوسمانیەوە موچەی کەمیگ ئەڕای دابین کریەیگ. خوەیشی کەمە کەمە خەریک کار کشت و کاڵی بووگ و ژیان خوەی ڕاگوزەرنیگ. فرە جار هاتوچوو وەسمان پاشا و مەحموود پاشای جاف و پیاگەیل ناسریاگ ئەو ناوە کردگە. تا ساڵ 1898 وە تەواوی کەرکوک هیلیگە جی و چوگە بەغدا. لە تەکیەی تاڵەبانی دانیشتگە. لە بەغدایش ژیان وەل پیاگەیل ناودار و بویژەیل سەردەمی خوەی وەسەر بردگە. پەیوەندی وەل بنەماڵەی سەلیم بەگ بابان و سەید عەبدولڕەحمان نەقیب بەغدا فرە خوەش بویە. تا ساڵ 1910 لە تەمەن 79 ساڵی وە نەخوەشی زەهیرە کوچ ئاخرین کردگە و لە قەورسان گەیلانی لە نزیک شێخ عەبدولقادر گەیلانی لە بەغدا وە خاک سپاریاس. شێخ ڕەزای تاڵەبانی لە شوون خوەی دو کوڕ وەجی مەندگە. یەکیگیان محەمەد خاڵسی شاعرە ک لە دویای باوگی 10 ساڵ ژیاگە و ساڵ 1920 کوچ ئاخرین کردگە. دویمیانیش شێخ عەبدوڵڵا ئەوە ک لە دویای خوەی بویە جینشین، ئەویش لە ساڵ 1941 لە بەغدا کوچ ئاخرین کرد. هەردوگیانیش لە قەورسان گەیلانی لە کنار قەورەگەی باوگیانەوە وە خاک سپاریانە. تەنیا شێخ عەبدوڵڵا سێ کوڕ لە شوون خوەی وەجی مەندگە. مقەدەم ڕەحمەتوڵڵا بەگ و حەسەن بەگ ک لە ساڵ 1946 پاریزگار سلێمانی بویە و شێخ عەلی ک لە ساڵ 1946 دیوانەگەی شێخ ڕەزا ڕا یەکەم جار چاپ کرد. شێخ ڕەزا لە شێعر ناوداریگ باس کەیگ و ئویشیگ، وە هویرم تیەی سولەیمانی کە دارالمولک بابان بوی، نە مەحکوم عەجەم، نە سوخرە کیش ئاڵ عوسمان بوی. لەوەر قاپی سەرا سەف بەسیان شێخ و مەلا و زاهد، مەتاف کەعبە را ئەرباب حاجەت تەپەی سەیوان بوی. لەوەر تاپوور عەسکەر ری نەیوی را مەجلس پاشا، سەدای مۆزیقە و نەقارە تا ئەیوان کەیوان بوی. دریغ را ئەو زەمانە، ئەو دەمە، ئەو عەسرە، ئەو رووژە ک مەیدان جریدبازی لە دەور کانی ئاسکان بوی. وە زەرب حەملەیی بەغدایی تەسخیر کرد و لەلی دا. سولەیمانی زەمان راس توای باوک سولەیمان بوی. سەڵاحەدین ک دنیا گرت لە زومرەی کورد بابان بوی. قوبوری پر لە نوور ئاڵ بابان پر لە رەحمەت بوو، ک واران کەف ئحسانیان وەک هەور نیسان بوو، ک عەبدوڵڵا پاشا لەشکر والی سنەی شڕ کرد. رەزا ئەو وەختە عومری پەنج و شەش تفڵ دەبستان بوو. وەی جوورە ئۊشیم هەزاران هەزار رەحمەت لە گیان پاک شێخ رەزای تاڵەبانی و گشت شاعرەیل و روشن هویرەیل.